ဢီႈသင်လႃႇၼႆႉ မႃးႁဵတ်းၵၢၼ်ၵေႃႈ ပႃးလုၵ်ႈဢွၼ်ႇမႃး။ ၽူဝ်မႂ်းလူး။ ၶႂၢင်းပၼ်ဢိတ်းၼိုင်ႈ ၽူႈၸတ်းၵၢၼ်၊ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ႁူင်းႁဵၼ်းဢိုတ်း၊ တီႈႁိူၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးၽႂ်တူၺ်း၊ ယွၼ်ႉၼၼ် ၶႃႈၸင်ႇလႆႈႁွင်ႉမႃးၸွမ်းတီႈၼႆႈ။ ၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉ၊ ၸွမ်းၼင်ႇပၵ်းပိူင်တီႈၼႆႈ ထုၵ်ႇမႂ်ငိုၼ်း 200။ ပွင်ႇၸႂ်ပၼ်ဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈ ၽူႈၸတ်းၵၢၼ်။ ႁေး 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 လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၵေႃႉၼႆႉ။ ႁေး လုၵ်ႈ တေၵႂႃႇလႂ်။ ပေႃႈၶႃႈ ပေႃႈၶႃႈ ၸွႆႈၶႃႈဢိတ်းၼိုင်ႈ။ ၸၢႆးဢွၼ်ႇပဵၼ်ၽႂ်လႃႇၼႆႉ၊ တွင်းၵူၼ်းၽိတ်းယဝ်ႉၸွင်ႇၸႂ်ႈ။ လုင်းၼႆႉဢမ်ႇၸႂ်ႈပေႃႈၸၢႆးၼႃႇ။ လုင်းၼႆႉယဝ်ႉဝႃႈပဵၼ်ပေႃႈၶႃႈ၊ မိူၼ်ၼႂ်းၶႅပ်းႁၢင်ႈ ၵေႃႉဢၼ်မႄႈပေႃႈၵိူၵ်းဝႆႉၼၼ်ႉလီလီယဝ်ႉ။ လွၼ်ႉယွၵ်ႇၵေႃႉၼႆႉ မႂ်းမႃးလူး၊ မႂ်းတူၺ်းလူး၊ မႃးၵၢပ်ႈၵဝ်ၼႆႉ။ ၽူႈၸတ်းၵၢၼ် မီးလွင်ႈသင်လႃႇ။ ဢေႃႈ ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႆႉ ပေႃႈလဵင်ႉ၊ မိူဝ်ႈၵႆႈၶႃႈလႄႇႁႃၸႅတ်ႈတူၺ်း တီႈႁဵတ်းၵၢၼ်ၼႆႉ မီးၽူႈယိင်းၵေႃႉၼိုင်ႈ ႁွင်ႉလုၵ်ႈဢွၼ်ႇမႃးႁဵတ်းၵၢၼ်၊ ၶႃႈၵူၺ်းလၢတ်ႈမၼ်းၸိူင်ႉၼႆၵူၺ်း။ လွၼ်ႉၵေႃႉၼႆႉ သမ်ႉလႅၼ်ႈသေယဝ်ႉ မႃးၵၢပ်ႈၶႃႈ၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ လႅၼ်ႈပၢႆႈပႅတ်ႈ။ ၸၢႆးဢွၼ်ႇ ဢသၢၵ်ႈမီးၵႃႈႁိုဝ်ယဝ်ႉ။ ပီၼႆႉၵေႃႈ မီး 8 ပီယဝ်ႉၶႃႈလုင်း။ လုၵ်ႈ။ သႅင်ၶမ်း ဢမ်ႇထူပ်းႁၼ်ၵၼ်ပေႃးတၢင်းႁိုင်၊ ႁဝ်းၵေႃႈ လုၵ်ႈၸၢႆး မႃးၸူးမႄႈလူး။ ဢမ်ႇၶႃႈမႄႈ၊ ၶႃႈတေယူႇၸွမ်းပေႃႈ။ လုၵ်ႈ ၵေႃႉၼႆႉဢမ်ႇၸႂ်ႈပေႃႈလုၵ်ႈ၊ လုၵ်ႈတွင်းၵူၼ်းၽိတ်းယဝ်ႉၼႃႇ။ မႃးလႄႈလုၵ်ႈ။ ဢမ်ႇ၊ ၼႆႉယဝ်ႉပဵၼ်ပေႃႈၶႃႈ၊ ၼႃႈတႃၼႆႉၵေႃႈ မိူၼ်ၵၼ်ၼႂ်းၶႅပ်းႁၢင်ႈမႄႈၼၼ်ႉလီလီ။ လွၼ်ႉပႅတ်ႈလၢႆၵေႃႉၼႆႉ၊ ၼႆႉပဵၼ်ပေႃႈလဵင်ႉႁဝ်းၼႆႉ၊ တေလႆႈၵႂႃႇပဵၼ်ပေႃႈမႂ်း။ ၸၢႆးမူၼ်း သူလူဝ်ႇၵႂႃႇလႂ်ၵေႃႈၵႂႃႇလႄႈ၊ ႁဝ်းတေၵေႃႈၶပ်ႉၶိုင်ၵူၺ်း။ သႅင်ၶမ်း တေႇသေမိူဝ်ႈႁဝ်းလႆႈၽၢတ်ႇၵၼ်ယဝ်ႉ ႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၸွမ်းႁႃသူယူႇၵူႈၶၢဝ်းယၢမ်း။ သူတႄႇၼႃႈႁိူၼ်းယဝ်ႉႁႃႉၼႆႉ။ ပေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၵေႃႉၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်လုၵ်ႈသူႁႃႉ။ ၸႂ်ႈယဝ်ႉ ႁဝ်းတႄႇၼႃႈႁိူၼ်းယဝ်ႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ လွင်ႈၼႆႉမၼ်းဢမ်ႇၵပ်းၵၢႆႇသင်သူ။ လုၵ်ႈၸၢႆး မႃးႁိမ်းမႄႈၼႆႉလူး။ သႅင်ၶမ်း ပဵၼ်သင်လႄႈ သူႁွင်ႉတင်းလုၵ်ႈဢွၼ်ႇသေ မႃးတီႈႁဵတ်းၵၢၼ်၊ ၽူဝ်သူလူး။ ပဵၼ်သင်လႄႈ မၼ်းႁႂ်ႈသူႁဵတ်းၵၢၼ်ယၢပ်ႇၽိုတ်ႇ ပေႃးပဵၼ်ထၢၼ်ႇၼႆႉ။ ၼႆႉပဵၼ်လွင်ႈသုၼ်ႇတူဝ်ႁဝ်းၵူၺ်း ဢမ်ႇၵပ်းၵၢႆႇသင်သူ။ သႅင်ၶမ်း သူထွမ်ႇႁဝ်းလၢတ်ႈၵွၼ်ႇ။ မိူဝ်ႈဝႃးၼၼ်ႉ ဢၼ်ႁဝ်းပႅတ်ႈသူၵေႃႈ သူဢမ်ႇလႄႇသပ်းလႅင်းၼႄႁဝ်းဢီႈသင်ယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈပဵၼ်သင်ၵၼ်။ သူမႃးလၢတ်ႈဢီႈသင်ၵေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇမီးလွင်ႈသင်ယဝ်ႉ။ ၵႂႃႇလႄႈလုၵ်ႈ ႁဝ်းပွၵ်ႈမိူဝ်းႁိူၼ်း။ ၽူႈမၢႆ သူၸွပ်ႇၶၢဝ်ႇပၼ်ႁဝ်း ၵူၼ်းၸိုဝ်ႈႁွင်ႉသႅင်ၶမ်းၼႆႉလူး။ ၸႂ်ႈယဝ်ႉ ၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်တီႈႁဝ်းၼႆႉ။ ႁဝ်းၶႂ်ႈႁူႉဝႃႈ ၸူဝ်ႈၶၢဝ်းယၢမ်းၼႆႉ ၶဝ်ယူႇၵိၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်။ ပေႃႈလဵင်ႉၶႃႈ၊ လွင်ႈပေႃႈလဵင်ႉႁႂ်ႈၶႃႈၸွပ်ႇၶၢဝ်ႇၼၼ်ႉ လႆႈမႃးယဝ်ႉ။ ၸၢႆးဢွၼ်ႇၵေႃႉၼၼ်ႉ ပဵၼ်လုၵ်ႈမၼ်းတႄႉတႄႉ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် ပေႃႈလုၵ်ႈဢွၼ်ႇလူး။ ၸိုဝ်ႈပေႃႈလုၵ်ႈဢွၼ်ႇတႄႉ ၶႃႈၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇပႆႇၸွပ်ႇၶၢဝ်ႇမႃးလႄႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ လႅပ်ႈတေပဵၼ်လုၵ်ႈၽူဝ်မၼ်းၵေႃႉဢွၼ်တၢင်းၼၼ်ႉ။ ဝၢႆးၶဝ်ပႅတ်ႈၵၼ်ယဝ်ႉ မီးသင်ၶၢတ်ႇသင်ၵေႃႈ မႄႈလုၵ်ႈၵေႃႈ ယူႇၸွမ်းၵၼ်၊ ၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈယၢပ်ႇၸႂ်တႄႉယဝ်ႉ။ ၽူဝ်ၵဝ်ႇမၼ်းၼႆႁႃႉ။ ၸႂ်ႈယဝ်ႉၶႃႈ ပေႃႈလဵင်ႉ။ မီးလွင်ႈသင်ၶႃႈလႃႇ။ သႅင်ၶမ်းၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်မေးၵဝ်ႇႁဝ်းဢိူဝ်ႈ။ ပေႃးၼၼ်ၵေႃႈ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၵေႃႉၼၼ်ႉ ႁဵတ်းႁိုဝ်ၵေႃႈ မၼ်းတေပဵၼ်လုၵ်ႈႁဝ်းၵူၺ်း။ သႅင်ၶမ်း မိူဝ်ႈဝႃးၼၼ်ႉ ႁဝ်းလိူၵ်ႈသဵၼ်ႈတၢင်းပႅတ်ႈသူ၊ ႁဝ်းႁဵတ်းၽိတ်းၵႂႃႇယဝ်ႉႁႃႉၼႆႉ။ ႁဝ်းတေၶိုၼ်းႁွင်ႉသူလႄႈတင်းလုၵ်ႈမႃးႁႂ်ႈပေႃးလႆႈ။ ႁေး ပေႃႈလဵင်ႉ မီးထႅင်ႈလွင်ႈၼိုင်ႈ ဢၼ်လွင်ႈယႂ်ႇ ဢၼ်ပေႃႈလဵင်ႉလူဝ်ႇလႆႈႁဵတ်း။ ပေႃႈလဵင်ႉ။ ၸၢႆးဢွၼ်ႇ။ ပေႃႈ၊ ပေႃႈမႃးႁႃၶႃႈႁႃႉၼႆႉ။ ၸႂ်ႈယဝ်ႉ ပေႃႈမႃးႁပ်ႉလုၵ်ႈလႄႈတင်းမႄႈလုၵ်ႈ ပွၵ်ႈမိူဝ်းႁိူၼ်းဢိူဝ်ႈ။ မႄႈလုၵ်ႈလူး။ မႄႈယူႇတၢင်းပုၼ်ႉ။ လုၵ်ႈ ပႂ်ႉပေႃႈဝႆႉတီႈၼႆႈၵွၼ်ႇၼႃႈ။ သႅင်ၶမ်း။ သူ ပဵၼ်သင်လႄႈ သူမႃးထႅင်ႈယဝ်ႉလႃႇ၊ မီးလွင်ႈသင်။ သႅင်ၶမ်း ၸၢႆးၸိုၼ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်လုၵ်ႈႁဝ်းသွင်ၵေႃႉၸွင်ႇၸႂ်ႈ။ လွင်ႈၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇၵပ်းၵၢႆႇၵၼ်တင်းသူ။ ပဵၼ်သင်လႄႈဝႃႈ ဢမ်ႇၵပ်းၵၢႆႇႁဝ်း၊ ႁဝ်းၵေႃႈ ၸွပ်ႇၶၢဝ်ႇမႃးလီယဝ်ႉ။ ၸၢႆးၸိုၼ်ႈၼႆႉ မၼ်းတိုၼ်းပဵၼ်လုၵ်ႈႁဝ်းၵူၺ်း။ ပဵၼ်သင်လႄႈ သူဢမ်ႇယွမ်းလၢတ်ႈၼႄႁဝ်း။ သမ်ႉတေမီး လွင်ႈသင်၊ မိူဝ်ႈဝၼ်းၼၼ်ႉ ႁဝ်းသွင်ၵေႃႉၵေႃႈ ယၢမ်ႈႁၵ်ႉၵၼ်မႃးတႄႉတႄႉ။ ဢမ်ႇမီးလွင်ႈတၢင်းသင်သေယဝ်ႉ သူၵူၺ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၼႆ ၶႂ်ႈပႅတ်ႈႁဝ်းယူႇတိၵ်းတိၵ်း။ ႁဝ်းလၢတ်ႈၼႄသူၵေႃႈ မၼ်းသမ်ႉတေလႆႈလွင်ႈသင်မႃး။ မိူဝ်ႈၽွင်းလုၵ်ႈဢွၼ်ႇႁႆႈ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇႁွင်ႉ ႁွင်ႉႁႃပေႃႈမၼ်းယူႇၼၼ်ႉ သူၵေႃႈမီးယူႇတီႈလႂ်။ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇပဵၼ်ၶႆႈပဵၼ်ၼၢဝ်မႃးမိူဝ်ႈလႂ် သူၵေႃႈမီးယူႇတီႈလႂ်။ သႅင်ၶမ်း မိူဝ်ႈဝၼ်းၼၼ်ႉ ဢၼ်ႁဝ်းၶႂ်ႈပႅတ်ႈသူၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈႁဝ်းဢမ်ႇႁၵ်ႉသူ။ မိူဝ်ႈၽွင်းၼၼ်ႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ႁူင်းၵၢၼ်ႁဝ်းလႆႈလူႉသုမ်းၵႂႃႇ ဝၼ်းဝၼ်းသေလၢႆ ၵုမ်ႇမီးၵူၼ်းမႃးယွၼ်းငိုၼ်းတီႈႁူင်းၵၢၼ်ယူႇၵူၺ်း။ ႁဝ်းၵူဝ်သူလႆႈယၢပ်ႇၸႂ်ၸွမ်းႁဝ်း။ ယွၼ်ႉၼၼ် ႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈႁဵတ်းႁိုဝ်။ ႁဝ်းၵေႃႈ ၸင်ႇလႆႈလိူၵ်ႈသဵၼ်ႈတၢင်းၽၢတ်ႇယၢၼ်သူ။ ႁဝ်းဝူၼ်ႉဝႃႈ ပေႃးဝၼ်းၼိုင်ႈ ႁဝ်းၶိုၼ်းမီးၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈလွင်ႈယဝ်ႉ ႁဝ်းၸင်ႇပွၵ်ႈၵႂႃႇႁႃသူၶိုၼ်း။ ႁဝ်းၸင်ႇၵႂႃႇသပ်းလႅင်းၼႄသူ။ ႁဝ်းၸင်ႇၵႂႃႇယွမ်းတၢင်းၽိတ်းတီႈသူ။ ႁဝ်းၶႂ်ႈႁပ်ႉသူမႃး ႁႂ်ႈသူၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးလႆႈမီးၼႃႈမီးတႃ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇဝူၼ်ႉမႅၼ်ႈဝႃႈ ႁဝ်းပွၵ်ႈမိူဝ်းႁႃသူၶိုၼ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈထူပ်းႁၼ်သူယဝ်ႉ။ ၶႂၢင်းပၼ်ႁဝ်းဢိတ်းၼိုင်ႈ သႅင်ၶမ်း။ သူပွႆႇဝၢင်းၶႂၢင်းပၼ်ႁဝ်းပွၵ်ႈၼိုင်ႈၸွင်ႇလႆႈ။ ႁဝ်းသွင်ၵေႃႉ မႃးပၼ်ၼႃႈႁိူၼ်းလုၵ်ႈႁဝ်း ႁႂ်ႈမီးတၢင်းသိူဝ်းၸႂ်မိူၼ်ပိူၼ်ႈၵႂႃႇ။ ႁႂ်ႈႁဝ်းလႆႈၶိုၼ်းတွပ်ႇတႅၼ်းသူ။ လၢႆပီပူၼ်ႉမႃးၼႆႉ လွင်ႈဢၼ်ႁဝ်းထုၵ်ႇၼီႈသူမႄႈလုၵ်ႈမႃးတင်းၼမ်။ ပေႃႈၶႃႈ မႄႈၶႃႈ။ လၵ်းလႅမ်တႄႉယဝ်ႉလုၵ်ႈ။ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၶႃႈ၊ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၶႃႈၶိုၼ်းမႃးထူပ်းႁၼ်ၵူၼ်းၵေႃႉဢၼ်ၶႃႈႁၵ်ႉ ယဝ်ႉၵေႃႈတင်းလုၵ်ႈၶႃႈ။ ဢဝ်ၼႆႉၵႂႃႇမိူဝ်းၼႃႈ ၶႃႈတေတူၺ်းထိုင်လုမ်းလႃးၶဝ်မႄႈလုၵ်ႈလီလီ။ ၶႃႈယုမ်ႇဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵူႈၵေႃႉ တိုၼ်းတေပၼ်ႁႅင်းႁဝ်းၶႃႈယူႇၸွင်ႇၸႂ်ႈ။ ႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵူႈၵေႃႉၵေႃႈ ထူပ်းၺႃးၵူၼ်းၵေႃႉဢၼ်တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇႁၵ်ႉမိူၼ်ၵၼ်။